Byen bonjou. Nou dimanch 10 jwiyé, nou kay vwè lèson-la é tit a'y sé « Pasé pa on chimen san pòt pou ou sòti pou ou rivé asi latè-la ki pwomèt la ». Awè, mi on bon dékatman kè nou kay vwè. Mé avan nou komansé, nou kay mandé Bondyé dè asisté nou. Papa Bondyé, mèsi anpil, ou pèmèt nou kè nou komansé on nouvo simenn, ou pèmèt nou kè nou ka pran adan sa kè ou maké pou nou sa viv, é jòdi-la, kon yo ka di, ou la osi pou fè nou konprann sa ou ka atann dè nou. Mèsi dè dirijé moman-lasa é dè kondui nou, kon yo ka di, adan tout vérité-la. Sé sa menm. Paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou ka di nou: Mi sé sa ki ka fè kè nou adan on lakontantman, byenkè aprézan, paskè sa nésésè kè zòt twouvé zòt adan on lapenn pou on titak tan, adan plizyè kout rèd. 1 Pyè 1, vèsé 6. Farawon-la té ka vini. Sé Izrayélit-la lévé zyé a yo, é yo vwè kè sé Éjipsyen-la té pran yo an chas. Sé Izrayélit-la pran pè, é yo mèt yo ka élé Sényè-la osèkou. Ou ka twouvé sa adan Ègzòd 14, vèsé 10. Zòt ja twouvé zòt pri adan on zatrap, ouben adan on chimen san pòt pou sòti? Délè sa plézab, kon lè kè ou ka antré adan on pyès kaz, la ou vwè kè dé zanmi té sanblé é mèt yo ka élé: Ou pri, bèl jou maké! Dòt fwa, ou choké, menm on chòk ki rèd toubòlman. Alòs, pétèt kè dé timoun ki té adan on pousuivasyon kont vou, adan lékòl-la, kè yo bloké'w kont on masonn, ouben on kolaboratè ki adan menm sosyété-la ki vou, ki, an jan kè ou pa té ka atann, éséyé mèt fòt-la si'w, mèt fòt-la si do a'w. Dépi jou-la kè sé Izrayélit-la té lésé Éjip-la, jiskatan kè yo rivé si latè-la ki té pwomèt la, Sényè-la té ka maché douvan a yo, lajouné adan on kolòn a gwo niyaj pou mennen yo adan chimen-la, é lannuit adan on kolòn difé, tousa pou kléré yo, pou kè yo rivé a maché lajouné kon lannuit. Sa sòti dè Ègzòd 13, vèsé 21. Chak étap a vwayaj a yo, sé té Bondyé li menm ki té ka mennen yo, sa asiré. Mé gadé la kè dabò kè sa mennen yo. On koté la ou vwè kè lanmè-la twouvé'y douvan a yo. É la ou gadé chak koté sé montangn. É larmé a Farawon adan vizé a yo jis dèyè a yo. Li Ègzòd 14 pou dékouvè istwa-lasa. É réponn a kèsyon-lasa. Pouki Bondyé mennen sé Izrayélit-la on koté la ou vwè kè yo té ké pèd lakat? Suiv kolòn-la pa ka asiré'w lakontantman pou tout tan. Sa pé osi viv on aprantisaj ki rèd, paskè fòmé nou pou jistis-la ka chayé nou dé koté ki ka éséyé kè an nou, li ki tou natirèlman pa dwèt, an pé di ka tòd kon pa tini. Annou li Jérémi 17, vèsé 9, ki ké konfirmé nou sa. Kè-la ka tòd kon pa tini, é i plen épi méchansté. Kilès-la ki pé rivé a konnèt li? Mézanmi, adan sé kout rèd-lasa, klé-la ki ka fè nou sav a ki moman kè nou ka suiv Bondyé pou dè bon, klé-lasa, i pa ka twouvé a tou lé kou adan lèfèt kè pa tini difikilté oubyen kè pa tini doulè. Non. Sé plis adan sansibilité-la kè nou tini pa rapòt a lòd a Bondyé, é osi adan lèfèt kè sé lidé-la é sé kè an nou lasa ka obéyi tout tan a sa kè i ka mandé nou. Sé sa ki enpòtan. On kèsyon pou nou fin: ki lèson sé Izrayélit-la aprann dè sa kè yo viv la? Annou li Ègzòd 14, vèsé 31, pou nou réponn a kèsyon-lasa. Izrayèl vwè kijan kè men plen épi fòs a Létènèl mannyé kò a sé Éjipsyen-la. É pèp-la aprann a rèspèkté Létènèl é i kwè an Létènèl é an Moyiz, sèvitè a'y. Nou ka di amèn pou sa. Nou fin épi étid a jòdi-la, étid a dimanch-la. Nou kay priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil. Mèsi pou sa ou ka fè. Mèsi pou sa ou ja fè osi. É mèsi pou ti mòso a lèson-lasa, ki pétèt pou dé ou twa sé on gwo mòso, mé gwo mòso-lasa, ki sé piti mòso-la, fò nou valé'y. Fò nou pran'y, fò nou rivé a asimilé'y, fò nou rivé a maché'y, manjé'y, fè'y désann, paskè sé pou byen an nou. Pa ni ayen kè ou ka di ki la pou fè nou mal, sinon révélé nou kijan nou ka viv é jan nou dwèt èt chanjé si sa poko fèt. Mèsi anpil dè gadé nou pou lajouné-la. É mèsi ankò pou sé moun-la ki ka kouté mésaj-lasa. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. A dèmen, si nou si latè-la toujou.